من مائی بی، ما آ جنین کرایاں۔ مرچی من روگایاں گلولال کرا۔ وت ملنگو یکو یلہ باریں مرچی من داتا بی سرے کا سر رواں چاراں آلے گرانے باریں۔ اماں، پیسہ دے، اماں۔ پیسہ، پیسہ چی کنی؟ نہ، نہ، پیسہ گون نہ۔ من پیسہ دے، من شودا کشت، اماں، من پیسہ دے۔ منا پیسہ گون نہ، ترا کجا چہ پیسہ بدی؟ پیسہ مائی تی گون نہ، تی پت ماہی شتا جیونی، انگا نہ آتکہ۔ من پیسہ دے، من بی روان جیونی۔ ارے، آ شتا مائی پاسے تے جیونی، تو رے پدا آئی پشتا۔ نہ، اماں، من پیسہ دے، من پیسہ بدے۔ ارے، پیسہ گون نہ، ویل مکاری کرے، جاگے کارے، روپے پیسہ، من پیسہ کو دے۔ پیسہ بدے۔ پیسہ دے۔ من پیسہ گون نہ، پیسہ تی پتا گون نہ۔ من پیسہ گون نہ، منی حالی نہ بیتا، من ء اشترا کشت، من ء پساں کشت، من ء لوگی روپگا کشت، من کجا چہ پیسہ بیاراں؟ پیسہ شما گون نہ، ڈگرے لاپا گوں، کجا چہ پیسہ بیاراں؟ پیسہ دے، پیسہ دے۔ پیسہ منا گون نہ، آج تی پتا آئے گے، شما آئے گے، برو تر پیسہ دات۔ برو۔ برو تی پت کر، برو، برو، برو۔ ابا، شوق ہے، برو، پیسہ ہے نا؟ برو۔ منی ملنگو جانی۔ ملنگو چطور ہے؟ دادے برابر ہے۔ وشے؟ تو مکا، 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 ای درکے من اشترا کپتگا، وہ دراتکا نی، وہ ڈاکٹر وچے، تو پادا ٹھیک نہیں ہے، اب تری پورو نہیں۔ پیسہ بدے با۔ پیسہ تو ٹھیک نہیں۔ پیسہ چیز گراں، جمڑیا را چیز گراں۔ ارے جمڑی آ تو ترا موترے لگا تھا، گاڑی تو ٹھیک ہے، وت تو شادی چیز آتا گوں۔ تو کی چیز دو؟ مالا، مالا، مبد۔ نہ بد گا، نہ بد گا، قربان۔ اچھا۔ اللہ، ابے، اللہ۔ گلو لال واستہ بی آتکگوں۔ نبات والے۔ او واستہ گوں ترا نہ دیں۔ صبر، تو صبر کن۔ تو برو چیز نہیں تھا وا۔ جلدی کا اب تکی من تو بارک نہ پتا۔ تو ماتا نہ رہتا۔ نہ۔ کاری سرا کپت۔ تو صبر کن، گپ بے۔ بجی، بجی، بجی۔ گلو لال ابے، گلو لال ابے، اللہ ابے، گلو لال۔ تو مارا ہو نہ آتا پر مئے ملنگو۔ گلو لال ابے، گلو لال ابے۔ اے کمبا گلو لالو کلات سرائیں، نی مائی ایرانی کماشی جاگا کوئی آہی سر کپت کریں۔ اے ملنگو تو در کپی دے، اے کپی کمبا۔ گلو لال ابے، گلو لال۔ ابا کپ، کلات گلو لال کی بس برزے کو من جنت کپی۔ ابا، ابا، ابا۔ ابا، گلو لال ابے۔ تو صبر کن۔ ابا، پپلی۔ تو برو ایک نہیں تو تمام با۔ تو صبر کن۔ گت کا؟ گت کا پہ دب زار ہے۔ تو برو ایک نوار تب زی۔ ابا، ابا، چے کاگداں ورا؟ ابا، کاگداں ورے۔ مرگ ء دیر نہ کئے۔ اسے گنڈا پاٹ۔ تو پورو چیا نہ بیتے وا۔ تو مکا۔ ابا، کے چیئے کا نا؟ پیپلی دے وقتا۔ وقتا۔ بڑے، بڑے۔ تو مکا قربان، تو زار مگر، او در او آزار کی، تو مکا، تو تو پیپلی اے؟ ترا گوشاں، تو گپ پہ دل گوش کن، تو برو پسا چار گو۔ پیپلی دے بڑا۔ پیپلی تے دیم دی۔ برو پسا بچا شنکا نا، کسانے شنکے۔ کچھ کی مواد برو، خاص رات کی برو، بھائی، ما والا وا گنوکے شمارا ستے گنوک کتا۔ تو مکا، بے، تو مکا تو زار، مکا تو زار۔ گلو را ما انچو تعریف کتا، انچو تعریف کتا کئی نا۔ ماسٹر آ جانے کہ منی گا والا ختم۔ تو تم نام نظیران ہے۔ مائی بی تو گار ہے۔ تو نا تو نظر میں آنا نگر میں تو بس کے قربانے تو مکا، تو مکا۔ قربان کرنے کا، ما آئی یک گپ نہ کناں، تو انگا جنا دی تو بزی تو نزانے، تو نزانے راسن کٹتگا، ہچ نے ورگا، ہچ نیستے، راسن کٹتگا، آرت نے، دان نے، شکر نے، چاتاک نے، ہچ نے، باکت بھی نیستے۔ ما تو بس کہ ترا سوچ نے، ترا ہمی جنین نئیلی مزنے دئیگا۔ اڑے 4 ماہ پیسر ظالم من ترا راسن نہ دا، شکر، دان، آرت، چچک، بزاد، اے درست زانا تو گار کتا، من زانا وسے کہتی ہمدا منی، تو ہمچہ روپے دے۔ اے پیسہ من ترا داتا، 30 ہزار کلدار، اے تو کٹینتے، راسن کٹینتا، تو پورو من کمپنی کتا وا۔ لاپ نہ لوٹی زانا، تئی منو کو چک ورگ نہ لوٹی، ما وارتگا، ما دگہ آتا بار نہ کتا، خیرات نہ کتا، ما وارتگا، لاپا وارتگا۔ ہاں، اے ملنگوا تو دے۔ ملنگو کئے دا؟ ہاں، ملنگوا تو دے۔ ملنگو۔ ملنگو بنانا دیانی نہ، تو کئے داتے؟ ملنگو بہتر مرگی ئے، ملنگوا تو دے۔ مرگے خدا ہاں۔ ٹگا ٹگا چوشیں پردو پردو انگا مرگے۔ ہاں، پردوڑے، دیما لوٹی پردوڑے، آ بہتر کوستا ایر کتا۔ اے ہچ نے، ترا ہمے جنین نئیلی، ترا ہما جیونی والا جنین نئیلی، ترا جیونی والا جنین نئیلی، تو نہ گوشت۔ منی دماغ ء خراب مکن۔ گلو لال، تو کپ، تو بس کن۔ گلو لال، گلو لال۔ نور مارا بچار۔ نور آنے گھر پہ۔ تو انسانیت ہی ہے۔ انسانیت، ترا سوچ نے، شپ بس سکے۔ پنچی تئی سرگا۔ او تو بتا یکو کائے تو کرونڈگ، یکو کائے تو کرونڈگ۔ کئی چیے چیے دارے منی ریچا گشتنا۔ کہتے تئی سر، تو کبھی کہتے گھر پہ۔ بنائی کئی چیے جتگے۔ اسے من ٹھیک رہا، او پونز گار بی۔ تو، شما مارا انچو دوست نہ دارے، پونزا بگر۔ کسانی ان کو جی ہماری اے بچے۔ کسا تو کون یعنی، ہے جی؟ اے دے مانی دے۔ ٹھیک ہے، منی چم کہ نزورا، شما مارا بازا کتا۔ دگہ روپیا چارے؟ بھئی، ملنگو بیت پیسر بے عزت بکن۔ ما زانا تئی عادتا۔ ما ترا نزانا؟ 40 سالیں من ء تو ہوریں۔ 40 سالیں من تو، تو منا عقل، من ترا جنین، بس کا، تو منا عقل۔ من ترا عقل لگا، من ترا پیار سے گپا سوپاری سے داتا۔ بزی قربانا، بزی قربان باتا، تئی سرے ندر باتا۔ تو جنین، من نورا نکرا بگندے۔ نکرا۔ دیما چاری۔ ہمے نکرا کا؟ نکرے کپنے نا۔ تو نہ کپتے نا، نہ من تئی ست پر نے۔ تئی تو جنین نے، من تئی ہچ نے۔ اے گڑا لاپا سکچی، ہمدا دگلے، ما کو لاپا تہا مروا، لاپ شوتا۔ لاپ شوتا، مارا سد نے، مارا تو چارگی نے، ما ترا مردم نے، مارا پسے کہ مالوکو کپتے گڑا۔ تو ما، ما اے رند کائے دا، مئے کرا۔ ما شا جنے گلو لال۔ وتی ہبرا بند کن، منی دماغ ء کرنٹ مدئے۔ دماغ ء کر مدئے۔ من کٹ من نیچے جنا۔ بعد ما جائے بکن من ترا جنا۔ برات آل دے، مطلب خوش کہ برات آل دے۔ برات آل بیا۔ من ملنگو کہ ترسی، من ترا انچو بجتگا نا۔ تو بعد ما جائے مکن، من ترا سک جنا، من ترا گوشگانا۔ من بیٹے مطلب برات آل دے۔ ہاں؟ ما جائے کنگا۔ تو مارا۔ بچکا۔ مردم اے کا؟ مردم والا تو۔ جگہ لاپا جتا۔ کئی چیز دات بنائی، اے پونزا بگڑی۔ اے پونزا من کہ ٹھیک رہے۔ اچھا، بس کا۔ چکک بکن ایدے۔ ملنگو بلے کجا شو؟ کدی گندے رندا تئی پس گلینگا گاڑی۔ ما چرا پشت مارا۔ باری، باری۔ تو بیٹا، ما جنگل ء دیانے وا۔ ابا، بس، بس۔ بس، بس، ہاں؟ ہاں۔ واہ، واہ، شریں چکے، شریں چکے۔ اما، اما چیا گریوگے؟ اما اے واستہ گریوگے۔ ہاں۔ ما ماہیا چہ رند اتکا، خوشیا۔ خوشی۔ ہاں۔ ابا، اے واستہ۔ دروغ بندی۔ ما گوشگے۔ اسے جتا۔ من نہ دروغ بندی۔ اے ہمے واستہ، ماہیا چہ رند اتکا۔ من نہ جتا۔ من نہ جتا۔ من نہ جتا۔ اے خوشیا، خوشیا گریوی، وتی خوشیا، ما اتکگا۔ مزہ نا۔ اما جتائے نا، اما جتائے، اما من نہ جتا۔ جتائے، خوشیا گریوی وتی۔ ہاں، بیچاری، آ راستے۔ بیٹا، چیز دے، چیز دے۔ تو چو مکن۔ اے، نہ، نہ، چارے تو۔ چکی۔ چکی۔ اما جتائے نا، اما جتائے نا، نا۔ ما اما نہ جتا، اے وت گریوگے۔ نا، نا۔ تو دوست کا۔ چمپ۔ بجنی، سرے پروش، سرے پروش، ٹک ٹک کر کے بجنی۔ بجنی، بچو، بجنی۔ ما تو بگرے دگہ دومبو۔ بگرے نا، اے سرے پروش، پروش دومبو۔ من کو مذاق، من کو مذاق، مذاق۔ اے دوئیں جنینا منا بیزار کتا۔ اے دیما کائے، اے نرندی، آ دیما روئے، آ نرندی۔ ما رواں ایران ء سانگے کناں، ہمودا نند ء شرتریں۔ ادا سوچ کشتا مارا وا۔